जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। स्वागत हे आप सब्बो झन के हमर चैनल कविता वर्मा सीजी ब्लॉग्स म। आशा हे संगवारी हो, आप सब्बो झन स्वस्थ हो, मस्त हो। हमन भी अच्छा हन संगवारी हो। तब तक के शाम के खाना खास, देखत संगवारी हो, एकर बदमाशी। मच्छर चाबत नीरज। संगवारी हो, भी मैं ऊपर जाहाँ कपड़ा लाए बर। ऊपर जात संगवारी हो, कपड़ा निकाले बर। शाम हो गए हे, ठंडी लगा संगवारी हो। अभी तो ये स्वेटर वेटर पहने है, दीदी हाँसत हे। ये तो चावल साफ करत ना दीदी, ट्यूशन के काम है घर। ए दे, अब रोज ठंडी लागथे। वहाँ दे काकर चना होरा सुखावत हे दादा। ए दे, मैं ह टहलत हंव ऊपर म। अरे हो, एक चीज दिखत हे, सबके छत में मतलब झंडा टंगे हवय, ये वाला। ये देखो, सबके छत में यही लहरात हे, काबर कि राम जी आने वाला हे, श्री राम भगवान ह, श्री राम जी अयोध्या नगरी में आने वाला हे, मतलब ओकर मूर्ति जो हे वहाँ बिठाने वाला हे। तेकर खुशी में सब, मतलब छोटे दिवाली के रूप में एला मनाही संगवारी हो, तेकर वजह से सब तैयारी चलत हवय। ओकरे वजह से सबके छत में वही झंडा लहरावत हे। तो बने ढंग से लगत संगवारी हो। मैं तो दिन भर आज स्वेटर ही पहिने हव, बहुत ज़्यादा ठंडी लगत रहिस, तेकर वजह से एदे अभी भी पहिनेच हव। मैं ह दोपहर के पहिने हव, पहिनेच हव। संगवारी मन मोर वीडियो ल देखथव तो मन कहाँ से हरो, एक बार कमेंट करके जरूर बताहू, ताकि मोहू ला पता चल सके कि मोर वीडियो ला कहाँ कहाँ के भाई बहिनी मन देखथे। तो एक बार कमेंट में जरूर बताहू कि आप मन कहाँ से हरो, ठीक है। तभी तो हमन ला, मतलब कमेंट से ही हमन ला प्रोत्साहन मिलथे कि हाँ, कि यहाँ यहाँ तक हमर वीडियो जात हवय। कमेंट के द्वारा ही हमन ला अउ कि हमन अउ अच्छा से आगे वीडियो बनावन, ऐसे करके हमन ला सहानुभूति मिलथे संगवारी हो। तो कमेंट में जरूर बताहू कि कहाँ कहाँ से हरो जो मन हमर वीडियो ला देखथो, ठीक है ना। बड़ा बेरल हेल लेथे संगवारी हो। ओ लइका पतंग उड़ात हे, अउ मोर वीडियो बनावत देखिस त हाँसत रहिस संगवारी हो। ओदे सामने छत के लइका ह। एती मेरे दे दीदी ह चावल साफ करत हे, अउ मैं कपड़ा निकालत हव घूम घूम के। नीचे जात संगवारी हो, नीचे उतरत। लाया चलो। हाँ। नल खुलने वाला है संगवारी हो, पाइप एती फैल गए होंगे। थोड़ा देर में नल खुल जाही। अभी 5:30 हो गए हैं, 6 बजे नल खुल जाही। अभी मोर चाय पानी बनाए के बेरा होगे हे। चाय पिए के बेरा होगे हे संगवारी हो, त मैं जात हूँ चाय बनाहूँ। चाय बनाहूँ, ओकर बाद फिर नल खुल जाई, पानी भरहूँ संगवारी हो। त बने रहू मोर ब्लॉग में कंटिन्यू, ठीक है। एदे संगवारी हो, मैं नीचे उतर गयो, मतलब एदे रूम म आगे हवों, कपड़ा वगैरह निकाल के लायो और घड़ी भी कर रही हूँ संगवारी हो। अभी ही आए हवों नीचे, सही में बहुत ठंडी लगत हे। रूम बाहर में गे रहेन त लागत रिस, ते लगत रिस संगवारी हो, एदे अंदर म आगे त बहुत ठंडी लगत हवय। आज तो स्वेटर ला दिन भर निकाले के मन नहीं लगत हे। सही में पहिने हो त अतना टाइम के मैं निकालेच नहीं हो, बहुत ठंडी लगत हे। लावत हूँ गा। ले लावत हूँ, रुक जा। ये देखा संगवारी हो, चाचा हमर करा सब्जी मंगावत हे, काबर कि एला चाची के रांधे ह पसंद नहीं आवत ना चाचा। देख के कही तीला, कैसे गा, पसंद नहीं आवत हे? देख चाची, आज ते रांधना बंद कर दे, अब चाचा रांधी नहीं। हाँ। तोर रांधे पसंद नहीं करत, मोर करा साग मांगत, ले लावत हूँ। संगवारी हो, अकेल्ला अकेल्ला खात, हमन ला पूछबे नहीं करत हे। कैसे गा? हमन ला काबर नहीं पूछत हे? तुमन ला खाए नहीं आए होगी वो। हे दादा, हमन ला खाए ल नहीं आए हो चाची। अकेल्ला अकेल्ला रोटी दबात हे। रोटी खाथे चाचा ना, चाचा शाम कन। हाँ। अउ भात उत देथे धन नहीं गा तोला? शाम के रोटी खाता। शाम के रोटी खाता हूँ, कहाथे।